یلیں بچ، نبشتہ کار عارف وفا بلوچ۔ جہدانی ملک، بانک کریمہ بلوچ ءِ نام ءَ۔ مئے چیزے مردم ءِ قول ات کہ مئے عید ہما روچ بیت کہ وطن آجو بیت۔ پمیشکا عید ءُ شادہانی مارا گم پر نیست ات کہ کدی اتک ءُ شتاں۔ مئے گم بس وتی ڈیھ ءِ آجوئی ءِ گم ات۔ مارا وتی شہیدانی، آیانی سالروچ ءِ حساب گور ات۔ دومی مرگاپ ءِ تنگوئیں بچانی درشتگیں لاش پہ حق ءُ آجوئی ءِ دین ءَ کپگ ءُ دور دیگ بیگ ءَ اتاں۔ وطن مات ءِ ہمک ءِ لوگ ہمے آس ءِ تہا سچگ ءَ ات۔ چم رہچار اتاں وشیں روچانی، دل صبر ءِ اوتاگ ءَ گوں بستگ ات۔ پمیشکا چشیں ساہتاں ما وتی جند ءُ دگہ شادہانی ہیال ءَ نہ کپتیں۔ بلے دودانی ردا اے روچ ءَ بچ گوں مات ءُ پتاں، جن گوں مرد ءَ، ہر یکے دومیگ ءَ گوں حق ءُ پہلی کنت۔ من ہم گوانکو زرت ءُ ملک ءَ مات ءِ سرا جت کہ دل ءَ میاریت۔ نو ماہ ءَ من چہ آس ءُ آپ ءَ رکتگ۔ مرچی من ءَ چہ بے ہالیں، چہ مادر ءَ حق پہلی لوٹت۔ آئی ءَ بازیں نیکیں دعا منی سرا گون دات۔ ہما تنگوئیں بچانی ہاترا دعا بکن ات، ہما روچ ءِ، ہما منزل ءِ سربیگ ءِ ہاترا دعا بکن ات کہ گلزمین چہ ہوناں چکاریں۔ مئے زند ءُ جند ءَ بساتے نیست۔ من گوں ماس ءَ گوشت، ہدا ریتکگیں ہوناں سبز بکن۔ ہدا شمارا وتی منزل ءَ سر بکن۔ ہدا تنگوئیں بچانی نگہبان بات۔ آمین۔ مات ءَ گوشت ءُ من آمین۔ پدا آئی ءَ گلہ ءُ زنگانی دپترے منی دیم ءَ ایر کت۔ تو زر باز کم دیم دیئے، زر ءَ کمے گیش بکن۔ مرچاں ہر چیزے نہاد آزمان ءَ شتگ۔ یک گونی یے شکر تئی باریگ ءَ 2000 ءَ بیتگ، مرچی باندا شش ءُ 5000 ءَ سریں۔ مات ءَ گوں من گوشت۔ منی مادر، من چون بکناں؟ منی پکار کہ ہمینچکیں۔ منی وتی جند ءِ ہرچ ءُ درچ ہم منی سرا ایں۔ یک جنے استیں، ہم بید ءِ زر ءِ گپ ءَ دگہ ہبر نہ کن۔ من مات ءَ را سرپد کنان ءَ گوشت۔ تو وت گوشئے من 50,000 گراں، تئی اے پنجاہیں ہزار کجام ڈیسا رواں؟ مئے مال 10,000 اں کہ تو اش دیم دیئے۔ ایدگہ مہلوک ڈن ءَ کاراں ہاں، آیانی لوگ ءَ برو بچار، چو بانور ءَ شوک ءُ سینگاراں، شوکیس، الماری، شریں چیرگیجاں جاگہ نیست۔ تئی لوگ ءِ پنکھا تنیگا ہما پنکھا انت کہ تئی پتا زرتگ ءُ مان کتگ۔ دگہ تئی دو بے روزگاریں براتاں۔ اے چیزا من شری ءِ سرا زاناں۔ منا تئی سرا اوست ایں، تو دگہ سلیں کار ءُ کسب نہ کنئے۔ بلے من نزاناں تئی زر کجا رواں۔ مات ءَ پدا مزنیں گشتانکے دات ءُ گوشت، منی مادر، دلجم بہ بی، من ہچ چشیں کار نہ کناں کہ پت ءُ پیرکانی دامن پولنگ بہ بیت۔ درستاں دیم بہ دیاں، ملک ءَ میایاں، شمارا پہ من زہیر نہ کن۔ من مات ءَ تسلا دیان ءَ گوشت، ملک ءَ چے کنئے کائے، ہچبر میا۔ ادا ہمک روچ ظالم یک ورنایے گیت، دومی روچ ءَ آئی ءِ لاش ءَ درشیت ءُ دور داں۔ ساہ ءَ زرتگ، چک، گونڈو، پیر ءُ کماش ہچ نہ چاریت۔ مئے یاسر جان، نمروز، گوہرام، مالک، جمیل، بازیں نوک بروت ایشی ءَ شہید کتگ۔ زیک مئے ہمساہگ سلطان ملک ءِ یکیں نماسگ عرفات، ایشی ءَ اذیت داتگ ءُ شہید کتگ کہ سرمچارے۔ بیچارگیں سلطان ملک دل ءَ چو کپوت ءَ زمین ءَ مشیت، دستاں زمین ءَ جنت ءُ دعا داں، منی بچ، مئے مات گوہارانی دست بید دعا دگہ چیا رسیت؟ ایشی ءَ ہدا وت بجن۔ منی مات ءَ گوں نرمیں گالوار ءَ گوشت، ہدا ءَ اے جتگ، ایشی ءِ سر گوں بلوچاں کپتگ۔ اے غیرت ءُ حق ءِ جنگ ایں، انشاءاللہ ما سوبین بیں۔ قربانی دیگ ہرچ کار ءِ ہاترا اللہ پاک ءَ شرط کتگ۔ شما مات ءُ گوہار وتی دل ءَ مزن کن ات۔ من مات ءِ دل کمے تسلا دات ءُ گوشت، ہئو منی بچ، دپا گپ وش انت، بلے اے سالونکیں بچانی سدگ و جتائی پہ ماتاں سک گران انت۔ تو میا، تئی آہگا ما نلوٹیں۔ گوربند نئیت، بلے زندگیں مردم روچے نہ روچے وتی جاہ و دیارا کئیت۔ وتی گریبیا بکن، ترا چشیں کارا کار نیست۔ ماتا جگر بریں رنگیا گوشت۔ بالاچ ءِ مات چون انت؟ من گوشت، وش و جوڑ انت، منی کشا اوشتاتگ، تئی گپاں گوش دارگا انت۔ ماتا گوشت، بالاچ ءِ مات منی گہار ات۔ بالاچ ء نام آئی ء بچا من پر کتگ ات۔ ہمے ہاترا گوریلا بالاچ منی بامرد انت۔ اوشتاتگ گڑا گوانکوا گہارا بدئے، ماتا گوشت۔ السلام علیکم، وتی حقاں شریا پہل کنیت، من گہارا گوشت۔ وعلیکم السلام، مئے شمارا 77 بر چہ ماتئے گورے شیراں پہلاں، گہارا گوشت۔ منی بیرگیر چون انت؟ من گہارا گوشت۔ بیرگیر؟ گہارا پہ حیرانی گوشت۔ بالاچ، من گہارئے پسہ دات۔ ہئو ہئو، پہ کندگ۔ وش و جوڑ انت، مدام منا گوشیت، کاکا بگوش منی واستا مزنیں تپنگے دیم بدئے، من مزن بیتگاں، گہارا گوشت۔ ماشاءاللہ، تپنگ لوٹیت؟ من گوشت۔ ہئو، برے برے سنگاں چنت و کاریت، منا ترسینیت، گوشیت اے بمباں من لوڑواں جناں، سوچاں کباب اش کناں۔ شپاں کہ مئے برات سرمچار تیرگواری و راکٹ گواری کناں، لوگا چہ ڈن در کئیت۔ گوشیت، اماں منی کاکئے تپنگا منا بدئے، من ہوں سرمچاریا جنگ کناں۔ ما مزنیں، چہ ترسا ڈنا در نیاہیں۔ اے کوکار کنت و گل بیت۔ من ہدا ہدا کناں، تیرے ملگیتی۔ من گوشاں، تو تپنگ زرت نہ کنئے۔ تنینگہ کسان و ہردئے، پادانی سرا اوشتیت و گوشیت، من مزناں، من بالاچ مریاں، کاکیا بگوش بیا منا کوہا بر۔ گہارا پہ کندگ گوشت۔ آ مرگ کہ شپا نیم بالاں، بالاچ ء کمانئے تیراں۔ ہدائی بالاچ بیرگیر بکنت، شالا ہمے نام آئی ء پجار ببات، من پہ شات و گل گوشت۔ ہردے کہ تیرگواری و بمبانی توار نہ بیت، منا گوشیت، اماں مرچی سرمچار کجا ہاں؟ تپنگ توار نہ کناں۔ درائیں شپا وابے ماں چماں نیست، منا ہم وپسگا نئیلیت۔ گوشئے زاناں چیزے گار کتگ، یا کہ اے تیر و بمب بالاچ ء نازینک و لولی ء بدل جوڑ بیتگاں۔ من پہ زور چناں و ساڈینانی۔ گہار ء تیز تیز ء گوشت۔ منی ترانگ ء کپیت، منا چہ بے ہال نہ انت؟ من چہ گہار ء پرست۔ اناں، ہمک روچ منا جست کنت، اماں کاکا کجا شتگ؟ بگوشے من مزن بیتگاں، تو گوشتہ تو مزن بئے من ترا کوہا براں گوں، تئی درائیں گپے یاتاں، گہارا گوشت۔ منی پت چون انت؟ ہمدیں؟ اچ گہارا پرست۔ ہدا نہ انت، بازارا شتگ، تئی دوئیں برات ہم حق پہلی ء ہاترا چہ لوگا در کپتگاں۔ تئی جنین چون انت؟ تو گوانکو کتگ؟ گہارا گوشت۔ تنیگہ نہ کتگ، بلے شمارا چہ رند دلمانگاں، من گہارا گوشت۔ آئی ء برات ء منی دیما گلگ کتگ کہ منی گہار گوشیت تو زر کم دیم دیئے۔ گہار ء منا جنئے حال دات و گوشت۔ چے بکناں، ہر کسی زنگ ہمیش انت، من و زر ء مشینی نیاں۔ اے دنیا ء زندگی بس زر ء نام انت۔ من ڈرانڈے مہ بیتیناں، گڑا آئی ء وتی سر ہاک مان ریتکگ ات۔ ہمینچو آئی ء ضرورتاں من تنگ نہ کتگ، دگہ نہ زاناں چتو بہ مراں۔ من گوں برزیں آواز ء گوشت۔ آ ہمے گوشیت تو وتی مات ء سرا گیشتر زر دیم دیئے، گہار ء گوشت۔ وتی مات ء من کشت نہ کناں، نئیکہ پہ جن ء ہاترا من آئی ء چگل دات کناں۔ آئی ء دل ء واہگاں من شر زاناں، بلے اے کار گوں من بیت نہ کن۔ من حیران آں نشار و تری چیا وت مہ وت ء پیم نہ باں۔ ہر کجا ہمے آس روکیں، ہر وہد ء اشانی دل ء کینگ ء آس روکیں۔ مہر و محبت و تپاکی ء نام نہ گوائیت۔ پمیشکا اللہ ء رسول ء گوشتہ، من دوزہ سیل کت، گیشتر چہ جنین ء پر ات۔ اے جنگانی بندیوک و جیڑہانی ودی کنوک ہمے جنین ء۔ گوں جنین ء شیطان گیشتر نزیکیں یا کہ اے شیطان ء ذات آں؟ آدم ہم چہ جنت ء بی بی حوا ء در کت۔ سبب مہ بیت، سبب ودی کن۔ انچیں وتسریں اڈ کن۔ پدا ہمک گپ ء پشت ء سوگند ہم وارت۔ مئے کارے نہ انت۔ دنیا ء مستریں ناسرپد ہما انت کہ جنین ء گپ ء گیپت و وتی زند ء تباہ کن۔ من زہر زہر ء گوشت۔ من ہم جنینے آں، گہار ء پہ کندگ گوشت۔ پدا گوانکو بند بیت و ٹوٹو کنگے بنا کت۔ گمان ہمیش ات کہ زر ئے ہلاس بیتاں۔ پہ بلوچی وشیں شعر و شاعری یا آزمانک و نبشتہ ء گوشدارگ و چارگ ء واستہ چینل ء الم سبسکرائب بہ کن ات۔